Fhir na cathrach, a mhnathan 's a dhaoine uaisle. Mus tòisich mi, feumaidh mi ràdh nach eil mi idir a' tuigsinn carson a bhiodh Dàlabrog uabhasach an aghaidh a' mholadh a thoirt. Chanainn-sa nach bi ruith ach leum a dh'fhonn. Gu take away a h-uile feasgar. Tha mi duilich, a Chairistìona, ach tha thu fada ceàrr. Tha a thìde ann Hiort ath-bheothachadh le luchd-fuirich làn-ùine. Mar a thuirt John James, tha cùisean air gluasad air adhart gu mòr on a bha daoine mu dheireadh a' fuireach ann. Chan eil teagamh nach robh beatha chruaidh aca an taca ris an dòigh-beatha a th' againn an-diugh. Coimheadaidh mi an toiseach air còmhdhail. Bhruidhinn mo charaid John James air MacGilleMhàrtainn. Uill, feumaidh sinn a bhith mothachail gun robh dòighean siubhail anns na làithean sin gu math doirbh. Cuimhnich gun tug esan corra latha faighinn ann ag iomradh le ràmh ann an geòla fhosgailte. Cha ghabh e an iongnadh ged a bhiodh e caran greannach nuair a ruigeadh e agus ged a sgrìobhadh e rudan suarach mun àite. An-diugh chan eil cùisean mar seo, agus tha grunnan chompanaidhean a' ruith aiseagan ann fad an t-samhraidh. Aha, tha sibh ag ràdh, dè mu dheidhinn a' gheamhraidh? Ciamar a gheibhear ann an uair sin le droch thìde? Uill, 's ann air tàilleabh luchd-turais a-mhàin tha na h-aiseagan a' ruith an-dràsta. Chan eil adhbhar sam bith carson nach biodh iad ann sa gheamhradh cuideachd. Agus ma dh'èisteas sinn ri luchd-saidheans, nach eil an aimsir againn a' dol a bhith bun-os-cionn co-dhiù. 'S ma dh'fhaodte gum bi Hiort mar na Bahamas ann an ceud bliadhna eile. Cò aig a tha fios? 'S e rud caochlaideach a th' anns an aimsir. Seall fhèin Disathairne sa chaidh. Bha latha eireachdail againn ann am Barraigh. Leabhra, dh'fhaodadh tu a bhith a' dol a Hiort ann an canoe. Cola-deug roimhe sin, nuair a bha sinn a' dol gu deasbad ann an Steòrnabhagh, thug sinn còrr is 20 uair a thìde faighinn ann sàbhailte an droch thìde. Ach tha dòighean againn a-nis air fios fhaighinn mun tìde nach robh aig muinntir Hiort anns an linn sin a dh'fhalbh. Chan eil an aimsir na leisgeul math sam bith airson daoine a chumail às. Anns an rannsachadh a rinn sinne mus tàinig sinne seo, bha e follaiseach gum faodadh buannachdan mòra tighinn à daoine a bhith a' fuireach ann an Hiort làn-ùine. Tha sinne den bheachd gu bheil tòrr de dhuilgheadasan aig Hiort a thaobh glèidhteachas a chionn 's nach eil daoine ann làn-ùine a' sealltainn ris an àite. Tha dragh air luchd-glèidhteachais a thaobh na h-eòin a tha a' neadachadh ann an Hiort, agus 's e sin gu bheil iad ann an cunnart fo thruailleadh ola, sgudal plastaig agus a leithid anns a' mhuir. Nan gabhadh daoine ris a' mholadh againn, bhiodh feadhainn ann fad an t-siubhail airson sùil a chumail air cùisean agus airson cobhair a thoirt seachad sa bhad nan tachradh a leithid. Feumar cuimhneachadh cuideachd gu bheil dearbhadh againn cheana gun obraicheadh an rud a tha sinn a' moladh. Thachair an dearbh rud seo air Eilean Tharasaigh anns na Hearadh, 10 bliadhna air ais, nuair a rinneadh am prògram Castaway 2000. Chaidh 40 duine a dh'fhuireach air an eilean airson bliadhna, agus chunnaic an saoghal mar a shoirbhich leotha. Thog iad taighean. Bha sgoil aca. Bha innealan gaoithe aca airson cumhachd an dealain a thoirt thuca. Bha crodh is caoraich, mucan is cearcan aca. Rinn iad gàrradh, bha polytunnels aca. 'S iad a bha air an dòigh. Mar a thuirt John James, nan cuireadh tu sanas dhan phàipear-naidheachd a-nochd a lorg dhaoine airson a dhol a dh'fhuireach a Hiort, gheibheadh tu na mìltean de fhreagairtean. Tha sin math gu leòr a-nis, tha mi a' cluinntinn, ag ràdh. Ach ciamar idir a tha duine a' dol a dhèanamh a bheòshlaint ann an Hiort? Uill, nach fhaodar ath-nuadhachadh a dhèanamh air na seann ghnìomhachasan a bh' aca bho thùs? Ceud bliadhna air ais, bha Hiort a' reic guga. Tha mi deimhinneach gun ceannaicheadh na toffs a' dol gu Harrods is Fortnum and Mason dusan eun Hiortach nam faigheadh iad an cothrom. Smaoinich air itean, ceud bliadhna air ais bha iad gan reic son màl a phàigheadh. An-diugh dh'fhaodadh tu tòiseachadh air factory a' dèanamh cluasagan is duvets, 's iad a bhiodh math. Dè mu dheidhinn na caoraich Hiortach? Tha fios is cinnt gun gabhadh feum a dhèanamh air a' chlòimh. Agus leis an naidheachd gun do lorgadh ola faisg air Rockall, cò aig a tha fios nach bi Hiort làn dhaoine fhathast. Thuirt Coinneach Odhar gun tigeadh an latha nuair nach biodh na h-Eileanan an Iar ach geòidh ghlasa, agus nach biodh duine beò air fhàgail annta. A chàirdean, cò aig a tha fios? 'S dòcha gum bi sinn uile a' fuireach ann an Hiort. Tapadh leibh.